Jínga xúti tiéndani jámuxaka, ángpiani etukua ambe, k'auasï ambe sáni, iámendu ambe, pero úmantanichkani ia, t'irekuachkani ia, úmantakuarhu k'ándiukuachkani ia, ménderuchkani ia. Oye, preocuparikuarhini, cabrón, achkani ia, porque este pinche axu uéntuakachkani ia. Axu jauaka. Ísïchi jatini ia jucharicha. Albertsons jámaxakachka, cha. Albertsons ia. Ka xúchichi erokuaxaka líniarhuchka ue. Ísïchi je ia, cháchi jánguarhi je ia.